Hai, sakanti sakprakon ia attamni Isolni katchinikani kattarangko chanchirimani rimchaksona kusi ong·bea, rimchaksoa. Ian skanggipa an·chingni ia prophecy-ni chin aro neng·toanirangniko skie ra·ani ong·gen, mikkangchiba an·ching skie ra·angkugen. Da·alo an·ching adita kan·dike ia katchinikani kattarangni chu·sokani gimin aro chu·sokengani gimin, bakbakan chu·sokgnini gimin an·ching niataniko dakgen. An·ching ianiko nigenchimode an·ching indake nikna gita man·gen. Matthew odhai 24 gimikko an·ching poraigenchim ong·ode, ian bon·kamani salni gimin ba last events ba study of last events or eschatology ine agana. Eschatology means Greek ku·siko eschatos ba study of last events ine nikna gita man·gen. Iako nigenchimode an·ching indake nikna man·gen. Review and Herald, November 24, 19 04-o segipa. Namen neng·nikgnigipa somoi, jean a·gilsakni bon·aona batroroe neng·nikanian ong·anggen ine agana. Aro bon·kamaniara namen sepang ong·aha. Uni gimin an·ching somoiko gimaatna nangja. Maina an·ching bon·kamgipa bon·chotgipa somoi ong·engani gimin somoirangko simsake jakkalna nanggen. Uni gimin an·chingna Ephesus odhai 5 pod 16 agana. Cholko an·tangtangna brebo, maina salrang namja. Redeem the time, for the days are evil ine agana. The world is stirred with the spirit of war ine. Ia a·gilsakara an·chingni gisik baksa dakgrikani ong·a. Spiritual battle. Gisikni gita dakgrikani a·ba ong·a ia a·gilsakara. Maina Satanko nisiatkuja intal, so·ja ba nisiatkuja dipetnan. Satan aro uni ga·akgimin sa·grerang baksa an·chingara dakgrikani a·bao ong·enga, gisikni gita dakgrikani ong·enga. Ian dal·begipa gisikni gita dakgrikani. Da·alo bebe aro tol·a baksa dakgrikani ong·enga. The prophecies of the 11 of Daniel have almost reached their final fulfillment. Daniel odhai 11 agansoakoba ta·raken chu·soknasiengaha. Maiko Daniel odhai 11 seahachim? Daniel odhai 11-ni 1-oni 39-ona chu·sokangman·jok. Da·o 40-oni 45-ona da·o chu·sokenga. Chu·soknasienga aro mikkangchi chu·sokangnasienga. Uni gimin Daniel odhai 11, 40-oni 45-ona sea. Salgroni raja, salgipengni raja sikgrikgen. Da·ode USA, Russia, militarily, economically dakgrikani ong·gen ine nikna man·gen. Indiba Russia, Americasa dakgrika amako man·gen ine an·ching ia history-o Daniel odhai 11, 40-o nikna man·gen. Chibana gita re·dakgen. Russiani kosako ta·raken America cheaniko man·gen. Ia prophecy ia bon·kamao somoina sesoania da·o fulfill ong·nasienga, ta·raken chu·soknasienga. Da·o Ukraine, Russia 2022-ni March-ni 22-oni dakgrikna a·bachenganiko nikna man·gen. Da·alona kan Black Bay Bill sui Russia, America, NATO baksa nanggrikenganiko an·ching nikna man·gen. Aro ru·utgijan Russia nisianiko man·chongmotgnok ine an·ching ia a·gilsakni history-ni gita aro Sastrani itihasoniko niatgenchimode nikna man·gen. Aro uni gisepon China, India aro gipin Muslim country-rangba nisiatako man·gen. Ian a time of trouble, trouble such as was not since there was a nation. Daniel 12:1 agana. Ia dukara a·gilsak ong·chengaonin ong·kujagipa dukni sal ong·gen ine agana. Aro Luk odhai 21-ba an·chingna agana, namen duk ong·nasienga, jatrang kenjagokaniko man·gen. Chipakkorerangni pokpekanina, gam·anina, sagalni ka·namgijagipa. Haida ian tsunami-rangko miksonggen, tsunami ong·anirang, floods ong·anirang, indakgipa ong·anina, sagalni randingani gam·anina manderang kengokgen. Aro ong·enggipa obostarangni bilrangna manderanga sibokgen. Ian aro manderang namen ka·o nanggen. Ia ka·sachakani do·gako chipna skang manderang indakgipa obostao janggi tanganiko man·gen. Economic collapse ong·gen. Da·alo America federal government uamangni federal bank-ko chipaha. Uni gimin hajalni, lakhni, ritchani America government employment-rangna uamang salary-ko on·jaha, on·na man·jaha. Da·o uamang tangkako namgijani jakona capture ka·e donengaha. Da·o ru·utgijan ia a·gilsakkoba America-ko jereke economic collapse ong·ata, sorkari collapse ong·aniko mesoka, indiba collapse-de actually ong·ja, indiba namgijanina uamang federal bank-o tangkako donaha. National Sunday Law-na a·gilsak gimikko uamangni bobilko dakgrike chena gita uamang tangkako donmanaha, deposit ka·e chimongaha. Da·o uko gipinrangna jakkaljawaha. Uni gisepon uamang dingtang dingtang America-ni bobilrangko da·alo nisiatnasienga. Mejao Israel aro Hamas dakgrikako ceasefire ra·ataha. Aro uni gisepon da·o Afghanistan, Pakistan-ko dakgrikani ong·atskaenga. Afghanistan-ko America ra·gen aro Pakistan-ni military-rangko jakkale Afghanistan-ko nisina da·alo a·bachenganiko nikna man·gen. Bagram-gipa America-ni air force military donchakgipa air base-ko man·pilna gita USA da·o Taliban-rang baksa Pakistan-ko jakkale nisianiko daknasienganiko an·ching nikna man·gen. Uni ja·mano India Russia-ko, I mean India China-ko attack ka·na re·bagnok ine an·ching nikna man·gen. Ia prophecy-ni connection-ko an·ching related ong·aniko nikna gita man·gen. Da·o indakgipa stupendous crisis, dal·begipa neng·nikanio, an·chingni skang pungo ong·enganiko an·ching da·alo katchinikani ki·tapo nikna gita man·gen. Da·o indakgipa neng·nikanina an·ching re·baenga. Uniko conflict ong·aniko nikna man·gen, sorkarini conflict ong·aniko. Aro an·chingni mission-ni ga·akangenganiko, bilgri ong·aniko, economic down ong·aniko nikna man·gen. Da·o India ia 2025-ni September jarang giseponi tariff ine agana, international export aro import-ni niamko USA India-ona 50%-ni gita impose ka·ataon India-na neng·nikani sokbaaniko an·ching nikna man·gen. Da·o uni gimin India tax-rangko India-o komiataha, down ka·ataha. Da·o India garirangni dingtang dingtang bosturangni damko baditaba percent-de komiataha, jerakore ua bosturangko palanggija dakna man·ja. Uamang ong·jana gita uarangko India-ni manderangna ta·rake palangna man·na gita dam komiao, tax-rangko onao On·eming komiao dao palanirangko an·ching nikna man·gen. India-ni economics-koba America-ra nosto ka·na ba chengenganiko nikna man·gen, ni hajalni kol bongani bako. India-kosan ong·ja, America-ni bobilrangko, a·songrangko, America-ni a·songrangni bobilrangko indaken India-kotan, China-ko, Russia-ko, Muslim a·songrangko, America-ra indake sanction ka·e, neng·nikaniko on·e, economic collapse ong·atna gita singenganiko nikna gita man·gen. Uni gimin famines-rang re·bagen, ian akal karap ong·ani cha·asianiko ra·bagnok. Sorkarirang bilgrion, kangal ong·on, automatic public-rang kangal ong·gen, aro public-rang kangal ong·on, mission aro an·ching mondolirang kangal ong·na bachenggen. Unon mission-ni kamko ka·gipa pastor-rang, evangelist-rang, dingtang dingtang departmental-rangni kam ka·giparang, school teachers-rang salary-ko man·na neng·gnok aro ja·mano salary dong man·gija mission-ni kamrangko ka·na nangnaba dongaha. Ne an·ching nikna man·gen ia kenbegnigipa neng·nikgnigipa obostani rikingo an·ching da·alo janggi tangenganiko nikna gita man·gen. Indakgipa obostao da·alo an·ching janggi tangengchim ong·ode, indide na·ara tariahama neng·nikanina? Are we ready to face the great time of trouble? Oe, na·a sing·nihama, na·a tari man·ahama, angara tariahama? An·chingni tariani mamungan ong·kuja. Mamungan sokdokuja. Revive aro reform ka·na nanganin bang·en dongkuenga. Uko an·ching nikna man·gen. Iara aganenga, God has always warned the coming judgments. Isol pangnan mikrakataniko on·a, ne, mikrakatani gride iarangkon ra·baja. Mikrakatchenga, uni ja·mansa iarangba ong·baroroenga. Ong·jaode Isolni manderangba gimagen, uijawa. Gitik gitak ong·genchim ong·ode, maikai uigen aro tarisona man·jawa. Uni gimin Isol gisik gnange an·tangni manderangna ia uianiko katchinikani kattani through an·chingna uiani seng·aniko on·enga. Maina an·chingna gisikni Israel ong·e ia neng·nikani re·bagnigipa obostarangko ma·sina an·chingko Isol da·alo jakjakenga. Amos odhai 3 pod 7 agana, Isol uni nokol katchinikgiparangni through uamangko uiatgijade a·gilsakona namgijako ra·bajawa ine an·chingna agana. Uni gimin da·alo ong·gnigipa obostarangko uiatchengesa Isol a·gilsako ong·na nanggiparangko permit ka·aniko an·ching nikna man·gen. Noani salrango gitan Isol mikrakata a·gilsakona chi dubianiko ra·bagen. Uni gimin Noako ring rikna Isolni agana gita, da·alo an·chingnaba ia gisikni ringko rikna Isol mikrakataniko on·enga. Jekon an·ching bebera·ani ringko rikachi a·gilsako Isolni dal·begipa nisiataniko ra·baani an·ching jokatako man·gen. Seven plagues-o bakko man·jawa aro gnigipa Jisuni re·baa an·ching nisiatako man·jana gita ia dal·begipa mikrakataniko Isol Noani salo gitan an·chingnaba bon·kamgipa salni manderangnaba, uni mondolinaba ia mikrakatani seng·ani uiani gisikrangko an·chingna on·aha. Iako an·ching ignore ka·na nangjawa. Ibri odhai 2 pod 3 agana. Uni jokataniko simsakjaenba maikai katange jokna man·gen? Oe, uni jokani cholko, uni uiatani cholrangko an·ching simsakjaenba maikai an·ching jokna man·gen? Jokna man·jawa, an·ching gimaaniko man·gen, sastiko man·gen, neng·nikaniko man·gen. Unprecedented, ia chanchisogijan somoio sokbagen iarangde, rang·gitik, an·ching tarisojagenchim ong·ode. Uni gimin tarisona man·a gita an·ching ahead-an, skanggipa an·chingna katchinikani kattarangchi mikrakataniko on·soaniko an·ching nikna man·gen. God has told us what to expect in our day. An·chingni somoio mai ong·na